ผู้ฟังก่ำลังหื้อเกียรติฮับฟัง สถานีวิทยุเจียงใหม่มหานคร FM 107.25 เมกะเฮิรตซ์ อันดับต่อจากนี้ไป เจิญอู้จ๋ากำเมือง กับดีเจคำเพชรเจ้า สวัสดีเจ้า สวัสดีคุณผู้ชมตี้ฮักและกระตึงหาจัดนักนะเจ้า ยินดีต้อนฮับเข้าสู่รายก๋านอู้จ๋ากำเมือง ตางเจียงใหม่มหานคร แพร่ภาพออกอากาศจากอาคารวังสิงห์คำ อำเภอเมือง จังหวัดเจียงใหม่เจ้า คุณผู้ชมและคุณผู้ฟังเจ้า ปิ๊กมาปะกับข้าเจ้าดีเจคำเพชรเจ้นเกยนะเจ้า เวลาดีๆ จะอี้เจ้า 2 ทุ่มถึง 3 ทุ่ม มาอู้จ๋ากำเมืองตวยกั๋นนะเจ้า ข้าเจ้าอู้จ๋ากำเมือง แต่ว่าแขก VIP ของเฮาตางเจียงใหม่มหานครนั้น ก็มีมาทั่วสารทิศนะเจ้า อาจจะมีกำไทย กำอีสาน กำภาคก๋างนะเจ้าเนาะ กำใต้ กำภาษาปะกิตก็มีเน่อ ภาษาต่างประเทศก็มีนะเจ้า คุณผู้ฟังและคุณผู้ชมเจ้า จะใดนั้น ในวันนี้เป๋นจะใดกั๋นพ่องเจ้า เฮาปิ๊กมาปะกั๋นในวันจันทร์ตี้ 29 เดือนสิงหาคม 2565 วันนี้เป๋นวันแรกของสัปดาห์ ในก๋านมาเยียะก๋านเยียะงานในวันจันทร์นะเจ้า แต่ก็เป๋นสัปดาห์สุดท้ายของเดือนสิงหาคมแล้วเนาะ อยู่กั๋นแหม 2-3 วันก็จะเป๋นเดือนกันยายนแล้วเน่อ คุณผู้ชมและคุณผู้ฟัง ช่วงนี้ก็เป๋นฤดูฝนนะเจ้า เป๋นฤดูฝนหรือว่าคนเมืองเฮาฮ้องหน้าฝน หน้าฝนนะครับ ภาษานี้ก็จะมีฝนตกซอแซะซอแซะนะเจ้า เปิ้นว่าบ่มีฝนตี้ไหนจะตกได้ตลอดเวลา บ่มีวิกฤตใดจะคงอยู่ตลอดไป ขอหื้ออยู่ด้วยสติ ดูแลตั๋วเก่าหื้อดีๆ นะเจ้า บ่ว่าเฮาจะอยู่ในวิกฤตสถานะใด ก็เดี๋ยวมันก็จะผ่านไป ได้โดยดีนะเจ้าเนาะ ขอหื้อมีความสุขทุกคนทุกท่านเนาะ ยินดีต้อนฮับเข้าสู่รายก๋านอู้จ๋ากำเมืองกั๋นแล้วนะเจ้า แน่นอนว่าวันนี้ข้าเจ้าดีเจคำเพชรบ่ได้มาคนเดียวเจ้นเกยละ วันนี้นะเจ้า เฮาจะมีแขก VIP ของเจียงใหม่มหานคร ซึ่งท่านเป๋นผู้ประสานงานในโครงก๋าน จิตสำนึกฮักเมืองไทย ปี๋ตี้ 14 ของจังหวัดเจียงใหม่ และในวันนี้เจ้า เปิ้นก็จะมาอู้จ๋ากับเฮาในหัวข้อเรื่องของโครงก๋านจิตสำนึกฮักเมืองไทย เป๋นจะใด วันนี้เจิญปะกับคุณนิดนบุตร ปริศนานันทกุล ประชาสัมพันธ์สมาคมยางนาขี้เหล็กสยาม จังหวัดเจียงใหม่ ยินดีต้อนฮับ สวัสดีเจ้า สวัสดีเจ้า ค่ะ ก่อนอื่นขอประทานโทษตวย เพราะตะกี้เพิ่งลงเครื่องมาจากกรุงเทพฯ เจ้า ก็เลยรีบเพื่อจะมาสัมภาษณ์ทางรายการโดยเฉพาะเลยเจ้า โอ้ย กราบขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งเลยเจ้า เจ้า ก่อนอื่นนะเจ้า ก็เป็นคนเจียงใหม่คนเมืองเนี่ยเจ้า จื้อคุณนิดนบุตร ปริศนานันทกุลนะเจ้า พอดีจะแนะนำว่าได้เข้ามาโครงการดีๆ จิตสำนึกฮักเมืองไทยเนี่ยค่ะ โดยการที่ได้มาเป็นผู้ประสานงานเกี่ยวกับโครงการนี้ ซึ่งเป็นโครงการนี้ ดำเนินโครงการมาปีที่ 14 แล้วค่ะ โดยมีทางปลัดกระทรวงกลาโหม ปลัดกระทรวงมหาดไทย และปลัดกระทรวงศึกษาธิการและพัฒนาสังคมค่ะ สี่กระทรวงตี้เปิ้นรวมใจ๋อยากหื้อเยาวชนทั้งประเทศได้เข้ามามีส่วนร่วม ในการจิตอาสาของ แล้วก็ฮักเมืองไทยของเราเจ้า 14 ปี๋ 14 ปี๋มาแล้วเจ้า ปี๋นี้เป็นปี๋ที่ 14 เจ้า ตี้อยากจะหื้อเด็กทั้งประเทศไทยส่งเรื่องราว อยากจะพัฒนาบ้านเกิดของแต่ละคนมาเจ้า แล้วก็จะมีกรรมการคัดเลือกอย่างเข้มข้น โดยมีทั้งสี่กระทรวงเนี่ยค่ะ หื้อความสนับสนุนในงบประมาณในการทำที่เด็กจะลงพื้นที่เจ้า เป็นโครงการมา 14 ปี๋นี่คือคุณ ขออนุญาตฮ้องจื้อสั้นๆ คุณ นิด คุณต่ายเจ้า เจ้า คุณนิดนบุตร จื้อเล่นจื้อคุณต่าย เจ้า ขออนุญาตฮ้องคุณต่ายนะเจ้าเนาะ เจ้า คุณต่ายทำในเรื่องของโครงก๋านจิตสำนึกฮักเมืองไทยมาตลอด 14 ปี๋เลยกาเจ้า อ๋อ ได้ทำมาสักพักเจ้า เพราะว่าเนื่องด้วยว่าตางเจียงใหม่ของเฮาเนี่ย ตั๋วประสานงานต้านยังมาแบบลำบากกั๋นนะคะ กับประสานกับโรงเรียนต่างๆ หรือเด็กที่เยาวชนในพื้นที่เจ้า และก่อนหน้านั้นเนี่ย ได้มีโอกาสร่วมงานเป๋น เขาเรียกว่าเหมือนเป๋นปี้เลี้ยงค่ะ ในโครงก๋านต้นยางนา ซึ่งสำนักนายกรัฐมนตรีเจ้า เปิ้นก็จะมีโครงก๋านอย่างอี้เหมือนกั๋น ซึ่งเด็กของทีมมดงานของละอ่อนเจียงใหม่เฮาค่ะ ได้รับคัดเลือก ได้เข้าไปค่ะ เข้าไปในระดับประเทศเจ้า แล้วก็เลยได้ยาวกั๋นมาหลายปี๋อยู่เจ้า ค่ะ ในเครือข่ายของเด็กตี้ ก่อนอื่นขอแนะนำว่าทีมมดงานเนี่ย คือเป๋นละอ่อนตี้รวมตั๋วกั๋นหลายโรงเรียนในจังหวัดเจียงใหม่เจ้า ซึ่งเยาวชนมีจุดมุ่งหมายอันเดียวกั๋น คืออนุรักษ์ต้นยาง อนุรักษ์ในที่นี้หมายความว่าดูแลสุขภาพต้นยางค่ะ เหมือนเปิ้นเป๋นหมอน้อยต้นไม้กั๋นนะเจ้าเนาะ แล้วก็ได้รับก๋านอบรมมาจาก สำนักงานป่าไม้จังหวัดเจียงใหม่ค่ะ ว่าดูกิ่งจะใดหื้อมันเป๋นอันตรายก็เปิ้นก็จะจดบันทึกต๋ามต้นหื้อบ่าดายเจ้า แล้วก็เผยแพร่หื้อจาวบ้านตังเส้นถนนเจียงใหม่ละปูนเจ้าค่ะ ว่าต้องระวังต้นไหน เป๋นต้นไหน ต้นไหนดีแบบอันตรายก็จะประสานงานกับองค์การบริหารส่วนจังหวัดเจ้า หื้อ พอดีต้านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด ต้านก็เป๋นที่ปรึกษาพิเศษอนุเคราะห์เด็กๆ กลุ่มนี้เหมือนกั๋นเจ้า แล้วก๋านเป๋นสมาคมยางนาขี้เหล็กสยามนี้เป๋นจะใดเจ้า คือยางนาสมาคม เป๋นมาจะใดอะเจ้า ยางนาขี้เหล็กสยามนะเจ้า สมาคมเนี่ย เปิ้นเป๋นจาวบ้านกั๋นตังถนนเจียงใหม่ละปูนเจ้า อยู่ในเป๋นจาวบ้านรวมตั๋วกั๋นก่อนนะคะ ตี้ว่ามีความรักตี้จะอยากจะอนุรักษ์ต้นยาง ซึ่งมีอายุเป๋นร้อยๆ ปี๋นะคะ มีตังหมดอยู่ 1,043 ต้นเจ้า แล้วก็ มีต้านชุมชนนะคะ คือตาเวียดค่ะ เปิ้นฮ้องเนาะ เป๋นปราชญ์ชุมชน เป๋นนายกสมาคมตี้เปิ้นดูแล ส่วนในพื้นที่ตี้เข้ามาในที่นี้คืออาจจะเป๋นส่วนเล็กๆ ของสมาคมเจ้าตี้มาแบบเพื่อสมาคมมี มีเกี่ยวกับประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับยางหื้อจาวบ้านเข้าใจ๋อะหยัง เกี่ยวกับจ้วยกั๋นดูแลต้นยางจะใดอะค่ะ บ่หื้อเป๋นอันตรายกับจาวบ้านแถวละแวกชุมชนเลยค่ะ เป๋นส่วนตี้รวมตั๋วกั๋นมาเมินเหมือนกั๋นค่ะ เป๋น 20 ปี๋แล้วเจ้า เรื่องนี้เจ้า แต่ว่า เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวขอแป๊บหนึ่ง คุณนิด ตางคุณนิดได้เปิดพัดลมกาเจ้า เหมือนลมจะตี๋อะเจ้า เปิดค่ะ หลุย บ่ได้เปิดเจ้า บ่ได้เปิดเนาะ เหมือนลมตางใด บ่ได้เปิด หลุยได้ยินป่ะ เสียงลมเหมือนว่าเสียงลมเข้า ปกติละเจ้า ตะกี้เฮาอู้เรื่องของสมาคมยางนาขี้เหล็กสยามนะเจ้า ตี้เปิ้นรวมตั๋วกั๋นโดยคนเจียงใหม่ ตึงบ่ใจ้เฉพาะละอ่อนเนาะ เฮามีแบบจาวบ้านตวยมากกาเจ้า ตี้เฮาดูแลในเรื่องของก๋านดูแลต้นยาง 1,045 ต้น ถนนเส้นสารภี เจียงใหม่ละปูนเส้นนั้นเนาะเจ้า ส่วนจุ๊วันจะเรียนหื้อทราบก่อนค่ะว่าสมาคมยางนาและขี้เหล็กสยามเนี่ย จะเป๋นคนในชุมชนที่มีอายุประมาณ 60 กว่าปี๋ขึ้นไปนะเจ้า ซึ่งพอกลุ่มมดงานเนี่ยเจ้า เปิ้นรวมกั๋นหลายโรงเรียนในเจียงใหม่นะคะเนาะ ได้แก่โรงเรียนมงฟอร์ตเจ้า วิทยาลัยของนออนเฮา โรงเรียนยุพราช โรงเรียนสา ธิตมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ โรงเรียนปรินส์นานออน กลุ่มเนี้ยค่ะ เปิ้นก็รวมตั๋วกั๋น แล้วก็ไปจ้วยเป๋นแรงผลักดัน คือเป๋นเหมือนคนรุ่นใหม่อะเจ้า ซึ่งเป๋นตี้ตอบรับกับจาวบ้าน คนในชุมชน แล้วก็ตางสมาคมอย่างมาก ตี้ดีใจ๋ตี้มีเหมือนรุ่นใหม่อะค่ะ ประมาณสักนออนตั้งแต่ประถมเลยเจ้า มาจ๋นถึงมหาลัย เปิ้นมาจ้วยงานกั๋นเจ้า โดยเป๋นจิตอาสาอย่างแท้จริงเจ้า เจ้า เป๋นโครงก๋านในจิตสำนึกฮักเมืองไทย ซึ่งเปิ้นมีในปี๋ตี้ 14 แต่ว่าเจียงใหม่ของเฮาก็ทำมาเมินแล้วเหมือนกั๋น เจ้า ถึงแม้ว่าเฮาจะบ่ได้ทำมาตั้งแต่เริ่มต้น เพราะก๋านตี้เฮาจะรวบรวมหื้อมาเป๋นสมาคมเนาะ เฮาก็ใจ๊เวลา แล้วในวันนี้เฮาก็ได้ ก๋านต้อนฮับ แล้วก็ก๋านหื้อความร่วมมือจากส่วนต่างๆ เฮายังมีหยังตี้แบบอยากเพิ่มเติมในเรื่องของก๋านทำโครงก๋านอยู่ก่อเจ้า ในจิตสำนึกรักเมืองไทยนะคะ เปิ้นก็หื้อนออน สนับสนุนงบประมาณมาทั้งเป๋นจ๋ำนวนเงินประมาณ 34,000 บาทนะเจ้า ซึ่งเป๋นโครงก๋าน 1 ใน 10 ของประเทศตี้ได้รับคัดเลือกนะเจ้าเนาะ ซึ่งมีเยาวชนเข้าไปคัดเลือก 100 กว่าโครงก๋าน แต่ว่ากลุ่มนี้เข้าไปก็ผ่านก๋านคัดเลือกได้อย่างเข้มข้นเหมือนกั๋นเจ้า เวลาจะคัดเลือกนะคะ จะไว้เป๋นประชาสัมพันธ์กั๋นนออนในเจียงใหม่เฮาหรือทั้งประเทศต๋อนนี้นะคะ ว่าต๋อนนี้โครงก๋านเนี่ยได้เสร็จสิ้นแล้ว ซึ่งเด็กได้รับงบประมาณ และเด็กก็ต้องทำลงพื้นที่จริงในส่วนตี้ พัฒนาชุมชนนะเจ้า แล้วก็ใผตี้สนใจ๋ เดี๋ยวจะมีปี๋ตี้ 15 ในต่อมา เห็นเจ้า ปี๋ 15 เดี๋ยวจะเริ่มประกาศต่อ แต่ว่าขอหื้อนออนตี้สนใจ๋เขียนโครงก๋านไปว่าอยากจะทำอะไรให้กับชุมชนเนี่ยเจ้า ค่ะ ซึ่งนออนเจียงใหม่ก็ปี๋นี้ค่ะ ได้รับคัดเลือก แล้วก็ ทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเจียงใหม่ก็ให้ความอนุเคราะห์ในก๋านมอบหมายหื้อท่านรองผู้ว่าราชการเจียงใหม่ มอบรางวัลหื้อกับเด็กๆ วันนั้นนะคะ หื้อเข้าพบตี้ผ่านมาเนี่ยเจ้า เจ้า วันตี้ 23 สิงหาคมเจ้า 2565 เนี่ยเจ้า คุณ เดี๋ยวคุณนะเจ้า คุณนิด ขออนุญาตนะเจ้า พอดีตางทีมงานแจ้งว่าไมค์ของคุณนิด คุณนิดใจ๊สมอลล์ทอล์กหรือว่าใจ๊หยังก่อเจ้า เพราะต๋อนเทสต์เปิ้นบอกว่าเสียงปกติ ต๋อนนี้เหมือนว่าเสียงมีปัญหา เจ้า บ่ได้ใจ๊สมอลล์ทอล์กเลยเจ้า อันเนี้ยดัง ได้ยินเหมือนกั๋นนิดๆ นะเจ้า ค่ะ เจ้า มีสมอลล์ทอล์กก่อเจ้า อยากหื้อเพิ่มสมอลล์ทอล์กได้ก่อเจ้า แต่ต๋อนตี้เทสต์เฮาก็บ่ได้ใจ๊สมอลล์ทอล์กเนาะ ได้ใจ๊ค่ะ ต๋อน ต๋อนเทสต์จะได้ยินเสียงปกติ เปิ้นบอกว่าต๋อนเทสต์ก็ปกติอยู่นะคะ เหมือนต๋อนนี้ไมค์ เนี่ย เสียงเหมือนเวลาพูดปุ๊บจะมีเสียงดังนิดนึงค่ะ ลอง ขยับนิดนะคะ โทษค่ะ เผื่อ ดัง เจ้า คุณนิดลอง คุณตายลองอู้เลยเจ้า อู้เรื่องของโครงก๋านของเฮา เสียงมายังไม่เต็มเลย เดี๋ยวนะ ได้ยินก่อเจ้า ได้ยินแต่บ่ชัดเลยเจ้า มีสมอลทอล์ก มีหูฟังก่อเจ้า อยากหื้อเปิดใจ๊สมอลทอล์ก แป๊บนึงนะเจ้า ขอ เดี๋ยวแป๊บนึงค่ะ ขอเข้าถึงเครื่องนะเจ้า จะดัง อันนี้ดังอยู่ก่อเจ้า ดังไกลๆ เดี๋ยวนะคะ ใช้ ให้ดีที่สุด เดี๋ยวนะคะ เจ้า มีสมอลทอล์กก่อเจ้า ถ้าบ่มีหรือว่าจะมีโทรศัพท์แหมเครื่องก่อ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ ขอเข้าแหมเครื่อง เข้าแหมเครื่องได้แล้ว จะดังได้ก่อค่ะ เดี๋ยวลองเห็น อันนี้ได้ยินก่อเจ้า หรือว่ามันดังอยู่เวลาอู้ปุ๊บ ได้ยินแบบไกลมาก เดี๋ยว โหลดแป๊บนึง นี่ใช่ไหม เดี๋ยวเนาะ นี่น้อย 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 น้อย น้อย นี่น้อย น้อย นี่น้อย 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 ตัวฉันคือคนไทย ในหัวใจก็เป็นคนไทย จะอยู่แห่งหนใด ในหัวใจไม่เคยลืมเลือน รอยยิ้มพิมพ์ใจคือสายใย ที่ยังฝังเตือน จะกี่ปีกี่เดือนมิลืมเลือนว่าฉันเป็นใคร น้อย น้อย นี่น้อย น้อย นี่น้อย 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 น้อย น้อย นี่น้อย น้อย นี่น้อย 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 ธงไตรรงค์พัดโบ กสะบัดปีกลาย ตัวแม้ตายมิเคยยอม ไม่เคยย่ำยี รักในชาติศาสตร์กษัตริย์ ข้านี้ชีวิตพร้อมพลีเพื่อแผ่นดินแม้สิ้นใจ น้อย น้อย นี่น้อย น้อย นี่น้อย นี่น้อย นี่น้อ ย น้อย น้อย นี่น้อย น้อย นี่น้อย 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 เพียงเฮาเฮ็ดความดี สยามเฮานี้ก็สิดีกว่าตี้หั้น คงไว้ซึ่งความร่มเย็น ประเทศชาติมันเช่น ดินแดนชิมพลี น้ำใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ฮักป้อฮักแม่ เอื้อนปองน้องปี้ ขยันซื่อสัตย์สามัคคี ขยันซื่อสัตย์สามัคคี สยามธานี รุ่งเรืองวัฒนา น้อย น้อย นี่น้อย น้อย นี่น้อย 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 น้อย น้อย นี่น้อย น้อย นี่น้อย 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 ตัวฉันคือคนไทย ในหัวใจก็เป็นคนไทย จะอยู่แห่งหนใด ในหัวใจไม่เคยลืมเลือน รอยยิ้มพิมพ์ใจ คือสายใยที่ยังฝังเตือน อ๋อ เฮามีสมาชิกกี่คนเจ้า คุณตาย ต๋อนนี้เจ้า มีประมาณเป๋นร้อยแล้วเจ้า เป๋น น้องออน เจ้าเอี้ยเจ้า เป๋นร้อยคนเลยค่ะเจ้า เจ้า ก็ดีเนาะ เป๋นกิจกรรมตี้เจียงใหม่เฮาทำบ่อยก่อเจ้า กิจกรรม อย่าง ตี้ทำแทบทุกเดือนเลยเจ้า อ๋อ อันนี้เป๋นส่วนหนึ่งเลยค่ะ ละอ่อนเขาจะรวมตั๋วกั๋นค่ะ แล้วก็ทางตั๋วเก่านี่ก็จะเป๋นคนประสานงานหื้อกับท่านผู้ใหญ่ต่างๆ เนาะว่า เพราะว่าก๋านจะลงพื้นที่ในถนนเส้นเชียงใหม่ละปูนเนี่ย ทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดจะต้องรับทราบนะคะเนาะ เพราะว่าเป๋นต้นยางนี่เป๋นต้น ฮ้องว่าได้ต้นศักดิ์สิทธิ์ว่าเจ้า ต้นแบบเฮาทำหยังพลก๋านบ่ได้เจ้า เหมือนว่าเนาะ จะไปเด็ดไปหยัง หรือทำอะหยังต้องขออนุญาต อันตั๋วเองจะเป๋นฝ่ายตี้จะดูแลตรงนี้ค่ะ เจ้า แล้วส่วนละอ่อนตี้เหลือเปิ้นก็จะกึ๊ดแบบแพลนอะ อย่างตี้หันน่ะเจ้า หื้อกับตางแบบละอ่อนในพื้นที่อะค่ะเจ้า อันนี้เป๋นส่วนเล็กๆ ของเปิ้น เฮาจะมีแบบรุ่นน้องเข้ามาใหม่เรื่อยๆ แล้วก็รุ่นปี้ก็จะมาดูแล มาหื้อความฮู้กับรุ่นน้อง รุ่นต่อรุ่นก่อเจ้า หรือว่าจะใด เจ้า ก็มาเรื่อยๆ เลยค่ะ พอดีอาจจะเป๋นเพราะว่ามันใก้ตั๋วเนาะ จิตสำนึกฮักเมืองไทยตรงเนี้ย จิตอาสาตี้ใก้เมืองเฮา อยู่บนเส้น มันบ่ไก๋เมืองค่ะเนาะ ละอ่อนเลยมีความรู้สึกว่า เอ้ย มาก็ปี้ๆ มาม่วนกั๋น มาฮู้จักกั๋นเนี่ยค่ะ เจ้า มาร่วมกิจกรรมกั๋นโดยแบบ อย่างทางป่าไม้ก็ปาไปปลูกต้นไม้พ่องเนี่ยค่ะ ต้นยางเนี่ยเจ้า มาเพาะกั๋น มาอะหยังเนี่ยเจ้า เจ้า อ๋อ ละอ่อนหมู่นี้จะได้ผ่านการอบรม เขาเรียกว่าหมอน้อยต้นไม้กั๋นทุกคนเลยเจ้า ถ้าใผมาเจ้า เจ้า รุกขกรน้อยอี้ก็ได้เจ้า ฮ้องว่าอี้เจ้า เออ น่าฮักดีเจ้า เหมือนเทวดาน้อยดูแลต้นไม้กั๋นเลย เจ้า เจ้า คือช่วย เอาเป๋นว่าช่วยดูแลต้นไม้ตี้เหมือนสุขภาพต้นไม้เนาะคะเนาะ บางทีทางผู้ใหญ่เปิ้นอาจจะ หน่วยงานตี้รับผิดชอบอาจจะมันเยอะค่ะเนาะ เป๋นพันต้น เฮาต้องได้เยาวชนรุ่นใหม่เข้ามาช่วยดูแลแหมแรงนึ่งอี้ดีกว่าเจ้าเนาะ เจ้า คุณไตเจ้า เฮามีงานกู้เดือนเลยก่อ มันก็จะประมาณเนาะ เกือบจะกู้เดือนเจ้า เป๋นกิจกรรมเหมือนเมื่อตะกี้มันก่อเจ้า ใช่เจ้า ถูกต้องเจ้า ถูกต้องเจ้า เฮาทำตี้ไหนเจ้า เฮาไปทำตี้ในสถานตี้ตี้ต้นไม้ยังภาพตะกี้เลย เจ้า ใช่ค่ะ เป๋นโรงเรียนวัดเวฬุวันเจ้า ท่านผู้อำนวยการวัดเวฬุวันหื้อความอนุเคราะห์ และมีละอ่อนโรงเรียนวัดเวฬุวันเปิ้นก็ส่งมาอบรมโตยเจ้า เจ้า แล้วก็มีโรงเรียนสารภีอี้เจ้า จะมาขอเป๋นหมอน้อยอี้เจ้า เพราะว่าเปิ้นเป๋นติดถนนเปิ้นเนาะ เปิ้นอยากหื้อละอ่อน มีความรู้เรื่องต้นไม้โตยเจ้าค่ะ เราก็เลยมีเหมือนว่าละอ่อนกลุ่มใหญ่เนี่ย ได้รับงบประมาณจากโครงการจิตสำนึกรักเมืองไทย เปิ้นก็เลยถือโอกาสมาลงพื้นที่โตยเจ้า ตี้จะสอนเยาวชนรุ่นต่อไปหื้อเจ้า ถ้าว่างนะเจ้า มากิจกรรมได้เจ้า เดี๋ยวตอนต่อไปอะ เฮาจะต้องไปร่วมกิจกรรมเนาะ แต่วันนี้เฮามาอู้จ๋าหื้อฮู้จักในเรื่องของ เจ้า หมอน้อยต้นไม้ ละอ่อนเจียงใหม่บ้านเฮาเนาะ กับโครงการจิตสำนึกฮักเมืองไทย เจ้า ตอนต่อไปเฮาก็จะได้ติดตามเจ้า คุณผู้ชมและคุณผู้ฟัง ถ้าติดตามชมอยู่เนาะ ก็ใค่นำเสนอ ใค่ฝากหยังเถิงละอ่อนของเฮานะเจ้า หรือว่ามีลูกหลานสนใจ๋ถ้าจะไปสมัครหยังอี้เนี่ยจะใดเจ้าคุณไต จะมีเพจเฟซบุ๊กเจ้า ก็เดี๋ยวจะฝากแนะนำเฟซบุ๊กของทีมมดงานหมอน้อยต้นไม้เปิ้นอยู่แล้วเจ้า แล้วละอ่อนเปิ้นจะทักกั๋นมาในเพจว่ามีกิจกรรมอะไรเปิ้นจะโพสต์บอกเจ้า แล้วก็บางทีละอ่อนหมู่นี้ตี้มารวมบ่ฮู้จักกั๋นนะเจ้า อย่างตั๋วเองมานี่ทุกคนมาใหม่ๆ จะบ่ฮู้จักกั๋น เป๋น เป๋นโครงการตี้จิตสำนึกฮักเมืองไทยอะ ภูมิใจ๋ตี้สุดตรงตี้ว่าบ่ได้รวมมาจากเฉพาะโรงเรียนอี้เจ้า หรือครูหื้อมาทำ แต่มาโดยแบบ เราไม่รู้จักกั๋นเลย อย่างนี้ค่ะ เปิ้นบอกว่าเป๋นกลุ่มที่แปลกมากที่สุดเลย โดยบ่ได้แบบ อ๋อ รู้จักกั๋นมาก่อน บ่ใจ้ค่ะ เปิ้นก็หันลูกเปิ้นมา เปิ้นก็ปล่อยปาไปวิ่ง แล้วบางทีก็ซื้อน้ำซื้อขนมรวมสิบสะ แบบเหมือนว่าจิตอาสามาจ้วยฮอมปอยกั๋นเนาะ ฮ้องอี้ดีกว่าเจ้า เจ้า ผู้ปกครองจะน่าฮักเจ้า จะเอากับข้าวมาหื้อเลยอะค่ะ วันนี้ละอ่อนลุยงาน 9 โมงถึง 4 โมง ข้าวเที่ยงผู้ปกครองจัดมาเลยเจ้า หื้อแจก หื้อทุกคนเลยอะเจ้า เจ้า เลยเป๋นภาพตี้น่าฮักมากเจ้า ถ้านอกจากมีหมอน้อยต้นไม้แล้ว เฮาจะมีแบบหมอใหญ่อี้ หมอใหญ่มีก่อเจ้า มีเจ้า เจ้า ตึงวันนี้ทางป่าไม้เจียงใหม่เจ้า เปิ้นก็หื้อก๋านอบรมฟรีเจ้า เขาเรียกว่ารุกขกรนะเจ้าเนาะ ฟรีอยู่เจ้า แต่ว่าด้วยความที่ว่าโครงก๋านนี้อยากปลูกฝังหื้อละอ่อนได้มีความฮักประเทศไทย ฮักทุกอย่างที่อยู่ใกล้ตัวเรานะคะเนาะ นี่เฮาเป๋นละอ่อนเจียงใหม่ เฮาก็อยาก ละอ่อนเปิ้นมีตี้เฮาฟังเปิ้นต้องก๋านหื้อต้นยางนาเนี่ย เขาเรียกว่าคุณปู่ต้นยางนะเจ้า ละอ่อนจะฮ้องกั๋นอั้นค่ะ เหมือนเจ้าของฮ้องคุณปู่ต้นยางนะเจ้า ฟังแล้วขนลุกเล ย เจ้า เปิ้นอยากหื้อเป๋น เขาเรียกอะไรอะ เป๋นแลนด์มาร์คของเจียงใหม่ หื้อมันเป๋นถนนสายเดียวในประเทศไทย เปิ้นบอกว่าอยากจะหื้อเหมือนดังเป๋นตี้ท่องเที่ยวอย่างเอี้ยเจ้า แล้วมาหากั๋น หาไหนบ่ได้แหมแล้วเอี้ยเจ้า เจ้า เปิ้นว่าเอี้ยเจ้า จริง แล้วก็แต๊เนาะ เปิ้นฮ้องคุณปู่ต้นยางกั๋นเจ้า หนออ่อนตั๋วน้อยเดียวก็ เปิ้นก็ มันเหมือนศักดิ์สิทธิ์นะคะเนาะ ต้นยางเหมือนมีชีวิตเอี้ยเจ้า เจ้า เจ้า ภูมิใจ๋เจ้าได้มาจ้วยดูโครงก๋านนี้เจ้า เดี๋ยวดูสักกำนะเจ้า เจ้า โอ้โห เป๋นก๋านรวมตั๋วตี้น่าฮักเนาะ น่าฮักมากๆ เลย เจ้า น่าฮัก แล้วเปิ้นมีกิจกรรม แล้วคนนักขนาดนี้ เฮาดูแลกั๋นจาใดอะเจ้า คือเปิ้นแบ่งกั๋นเจ้า เปิ้นจะอบรม มันจะมีเป๋นฐาน เป๋นฐานตี้ว่าหื้อหนออ่อนมาร่วมสนุกนะเจ้าเนาะ ร่วมกิจกรรม เจ้า รุ่นพี่ก็จะแบ่งงานหื้อน้องๆ เจ้า ทุกคนสามารถเป๋นพิธีกรได้หมดเจ้า เจ้า คนนี้บ่อยู่ คนนี้ติดเฮียน คนนี้ติดสอบ เปิ้นก็วนกั๋นเจ้า เจ้า ซึ่งก็น่าฮักค่ะ ถ้าหนออ่อนในเจียงใหม่ใค่ร่วมกิจกรรมก็ เดี๋ยวจะแปะเพจอันเฟซบุ๊ก หื้อทักหนออ่อนกลุ่มนี้ไปได้เลยนะเจ้า เจ้า ดีเลยเนาะ เปิ้นจะเรียกว่าบ่อยากหื้อเหมือนว่าเก่งอยู่คนเดียวค่ะ ได้มาเหมือนว่ายังไง ฝึกอู้กั๋นเนาะ เจ้า เจียงใหม่ตวยกั๋นเนาะ เจ้า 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 ทุกคนจะได้อู้หมดค่ะ อู้สอนหนออ่อนได้ค่ะ ในพื้นที่ตะกี้เจ้า อันนี้ตะกี้อยู่ตี้โรงเรียนวัดเวฬุวันเจ้า เห็นภาพเหมือนคล้ายๆ ถ้าโดยทั่วไปเฮาดูภาพเหมือนกับเปิ้นบวชต้นไม้ ประมาณนั้นก่อเจ้า น้องจะมีก๋านบวชต้นไม้ แล้วก็ดูกิ่งเจ้า ทางป่าไม้เปิ้นจะหื้อดูว่าต้นเป๋นจะใด สุขภาพรากจะใด กิ่งอย่างใด เจ้า เปิ้นจะมีฟอร์มจากป่าไม้จังหวัดเจียงใหม่หื้อติ๊กค่ะ แล้วก็ แต่ติ๊กไปนี่ก็บ่ใจ้เอาของเฮานะคะ เปิ้นก็จะมี เจ้า เจ้าหน้าที่องค์การบริหารส่วนจังหวัด ป่าไม้อย่างประเมิน แต่เฮาเพียงแต่ จ้วยหื้อหนออ่อนดูต้นไม้จ้างเป๋นหูเป๋นต๋าอี้ดีกว่าค่ะเนาะ อ๋อ เจ้า เจ้า แล้วก็ฮัก ดีมากเลยเนาะ ฮักต้นยาง เจ้า เจ้า ดูแลเผื่อ เพราะว่าเวลาฝนตกเนาะ มันจะมีอันตรายค่ะ ใช่ ตังผู้สัญจร เฮาก็อยากจะเป๋นกลุ่มตี้เหมือนคอยดูต้นยางว่าต้นไหน มันจะยังไงคะ กิ่งมันจะเป๋นอันตรายอี้ดีกว่าค่ะ เจ้า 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 อ๋อ ได้หื้อความรู้กับผู้ตี้สัญจรอย่างไปมาตวยเนาะ ป้องกัน เจ้า อันตรายตี้จะเกิดขึ้นจากกิ่งไม้ เจ้า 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 ต๋อนนี้ตี้หนออ่อนก่ำลังทำต่อไปต๋อนนี้ งานตี้ก่ำลังอยู่ในขั้นต๋อนทำคือ เปิ้นก่ำลังทำ QR code ต๋ามต้นไม้เจ้า เจ้น QR code คือสมมุติว่าเฮาขับรถไปแล้วก็ดูว่าต้นนี้สุขภาพ ต้นยางก็จะมีนะคะ สีเขียว อ๋อ สีเขียวคือสุขภาพดีอะค่ะ สีแดงคืออาการบ่ค่อยดีละ อย่างเงี้ยเจ้า อ๋อ มีบอกตวยเจ้า ใน 1,043 ต้น อ๋อ เจ้า เพราะอันนี้เฮาได้ เหมือนแบบว่า เฮาได้อยู่กับเปิ้น เฮาได้ศึกษาเปิ้น เฮาได้เหมือน เฮาได้ดูแลเหมือนว่าหมอดูแลคนไข้เนาะ เฮาได้ เจ้า ฮู้สภาพ ใช่ค่ะ อาการถึงตรงไหนอย่างใดแล้ว เพราะเฮามีเจ้าหน้าที่ป่าไม้มาหื้อความฮู้ตวย เจ้า เนาะ จะเป๋นพี่เลี้ยงหื้อ พร้อมกับองค์การบริหารส่วนจังหวัดเจ้า เปิ้นจะเป๋นกู้ขนานกับกลุ่มเด็กกลุ่มนี้เลยเจ้า เจ้า โอ้ย เป๋นโครงการตี้ดี คือคำแนะนำทุกอย่างดีมากเลยค่ะ เจ้า เจ้า บ่มีหน่วยงานพวกนี้ เด็กๆ ไปบ่ได้เหมือนกั๋นเจ้า ถ้าบ่มีเด็กๆ ก็บ่สามารถตี้จะมีโครงการดีๆ จะอี้เกิดขึ้นตี้เจียงใหม่ได้เหมือนกั๋นเนาะ เจ้า เฮาก็จิตสำนึกมาแต๊ๆ เลย เจ้า จิตสำนึกรักเมืองไทยนี่เป๋นโครงการระดับประเทศเลยค่ะ ซึ่งเฮาก็ภูมิใจตี้น้องอ่อนเจียงใหม่ได้ทำชื่อเสียงหื้อกับ ชื่อเสียงหมายความว่า เออ เนาะ ประกาศว่ายังมีน้องอ่อนเจียงใหม่เฮาอาสา จิตอาสา ใช่ ระดับประเทศเจ้า เฮาก็ดีใจ๋ตวยเจ้า ภูมิใจ๋แล้วเนาะ เจ้า บ้านเฮา ตี้ผ่านมาเฮาได้รางวัลหยังมาพ่องก่อเจ้า คุณตาย ตี้น้องอ่อนกลุ่มนี้ได้เข้าไปนะคะ อันแรกคือโครงการเด็กอวดทำดีของสำนักนายกรัฐมนตรีเจ้า น้องอ่อนได้เข้าไปรับกับท่านรองวิษณุ เครืองามเจ้า ตี้ แล้วก็ในโครงการตี้จะมา คือจะวันเด็กเนี่ยจะเข้าไป พูดเรื่องต้นยางเนี่ยนะเจ้า กับตี้งานวันเด็กแห่งชาติเจ้า ตี้ตึกสันติไมตรีเจ้า แล้วก็มีโครงการ KPI นิวเจน คือโครงการจากสถาบันพระปกเกล้าเจ้า อันเนี้ยเจ้า ตี้น้องก่ำลังทำ QR โค้ด โดยท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเป๋น ผู้ดูแลเจ้า กับเด็กกลุ่มนี้ค่ะ มีสี่โครงการเจ้า น้องอ่อนได้เข้าไปเจ้า แต่ว่าทำคนละหน้าที่นะเจ้า หมายความว่าทำ QR โค้ดก็จะเป๋นแหมหน้าที่นึ่ง แต่อันนี้ดูแลเรื่องหมอต้นไม้อะเจ้า ของจิตสำนึกรักเมืองไทยอะเจ้า ค่ะ จะมี เฮามีกิจกรรมหื้อน้องๆ เยอะมากเลยเนาะเจ้า เจ้า ค่ะ แต่ว่าน้องอ่อนจะแบ่งกลุ่มกั๋นนะเจ้า จิตสำนึกรักเมืองไทยเนี่ยจะเป๋นรุ่นแบบเขาเรียกว่าเจน 2 เจ้า เพราะว่าอายุห้ามเกิน 18 ปีอะเจ้า อ๋อ เจ้า เจ้า สมมุติเปิ้นก็จะมีเป๋นรุ่นเป๋นรุ่นกั๋นเนี่ยเจ้า ค่ะ เจ้า ในก๋านเป๋นแต่ละเจนนี่เฮาแบ่งกิจกรรมตี้แตกต่างกั๋นก่อเจ้า หรือว่ามีก๋านทำฮ่วมกั๋น หรือว่าแบ่งกั๋นแบบชัดเจนไปเลยเจ้า จะแบ่งกั๋นชัดเจนเจ้า ซึ่งพี่ๆ ตี้อยู่ในระดับมหาลัยเนี่ย เปิ้นค่อนข้างจะอยากจะปลูกฝังหื้อน้องๆ อะค่ะ หื้อดูแลรุ่นต่อรุ่น จะได้ทำงานเป๋นกั๋นนะเจ้า ตี้ฟังประชุมกั๋นมาค่ะ แล้วก็รุ่นพี่ก็ทำอะหยังไว้ก็จะถ่ายทอดว่าต้องทำจะอี้ เตรียมอย่างอี้ หื้อ ดูแลสคริปต์หื้อน้อง ก๋านประสานงานเนี่ยค่ะ แต่ถ้าประสานกับท่านผู้ใหญ่จริงๆ เนี่ย ก็จะเป๋นตางเฮาจ้วยดูแลตรงนี้ค่ะ จ้วยดูแลทั้งหมดหื้อเจ้า ก็ได้รับความอนุเคราะห์ทุกฝ่ายเจ้า น่าฮักขนาด ฟังแล้วน่าภูมิใจ๋ตวยเนาะเจ้า แล้วละอ่อนตี้เข้ามานี่ เฮาเกยถามเปิ้นก่อเจ้าว่า เปิ้นกึ๊ดจะใดเปิ้นถึงเข้ามา เฮาอยากฟังความกึ๊ดของละอ่อนจังเลยเนาะเจ้า ค่ะ เนี่ยต้องมาสัมภาษณ์ มีอายุน้อยตี้สุดนี่เต้าใดเจ้า ตะกี้ได้ยินว่าถ้าอยู่ในเจนน้อยก็คือบ่เกิน 18 ป.1 เอ๊ะ ป.1 นี่ประมาณกี่ขวบคะ 6-7 ขวบ 7 ขวบเจ้า มาแต๊ๆ ตั๋วน้อยๆ เลยเจ้า ป.1 มีนักก่อเจ้า ป.1 นี่กี่คนเจ้า มีสัก มีสักสี่ห้าคนเลยเจ้า เปิ้นมากั๋นนี่ เปิ้นว่าม่วนดีค่ะ เปิ้นมาตวยปี้เปิ้นเจ้า เพราะตอนแรกก็ เนาะ ก็เป๋น มาซึมซับตั้งแต่ละอ่อนเลย โอ้ ดี ดี ใช่ค่ะ ก็ตี้ต๋อนนี้ตี้ใหญ่สุดก็ประมาณปี๋ 4 ปี๋ 3 ปี๋ 4 ของมหาลัยแล้วเจ้า ตี้อยู่ต๋อนนี้นะคะ ตี้ดูแลกั๋นหลาย จ๋นทำตั้งแต่มัธยมจ๋นถึงมหาลัยเจ้า เจ้า ก็เจื้อเลยว่าน้องตี้มาเริ่มตั้งแต่ ป.1 ก็คงจะอยู่จ๋นเนาะ เจ้า เป๋นผู้นำ เฮาก็อยาก เจ้า อยากหื้อเปิ้นปลูกฝังตรงนี้เหมือนกั๋นค่ะ ก็อู้กั๋นเนาะว่า เออ ดีเนาะ เปิ้นอยากหื้อมานี่มันได้มากกว่าความจิตอาสาค่ะเนาะ ได้เพื่อน ได้กลุ่ม ได้ เปิ้นเหมือนมารวม หมายความว่าใดคะ มาจิตอาสากั๋นจริงๆ ค่ะเนาะ เฮาก็ดีใจ๋ตวยเจ้า ถ้าอย่างใดนะคะ ต้องมาค่ะ ต้องมาสัมภาษณ์ละอ่อน ก็มาบรรยากาศนี้ค่ะ เดี๋ยวเจียงใหม่มหานครจะต้องตามต่อไปเจ้า แล้วในส่วนของอำเภอนอกๆ อี้มีเข้ามาอยู่ตวยเฮาก่อเจ้า มีตี้ต๋อนนี้นะคะ ส่วนใหญ่เนี่ยจะเป๋นแกนนำมากกว่าค่ะ เพราะตั๋วแกนนำหมายความว่าเป๋นละอ่อนตี้จากต่างโรงเรียนนะคะเนาะ ตี้เปิ้นมีใจ๋อย่างสันกำแปง ดอยสะเก็ดเนี่ยมาหมดเจ้า แต่ว่าตั๋วจริงๆ คือเฮาอยาก ตี้เนี่ยนะคะ ตี้มาอบรมในพื้นที่ตี้เป๋นโรงเรียนตี้ อยู่ตรงนั้น แล้วคนละอ่อนน่ะเจ้า อยู่แถวละแวกเส้นเจียงใหม่ละปูนเจ้า เพราะว่าเฮา บางทีละอ่อนหมู่เนี้ย เปิ้นผ่านตึงวันนะคะเนาะ เปิ้นได้หันต้นยางตึงวันเจ้า จะได้สังเกตว่า โอ้ ต๋อนนี้มันกิ่งนี้มัน เปิ้นก็จะ อย่างใดคะ เปิ้นก็จะบอกกั๋นเนี่ยค่ะ ในกลุ่มเปิ้นเจ้า เขาจะมีกลุ่มใหญ่ของเขาเจ้า ถ่ายรูปหื้อกั๋นอย่างเอี้ยเจ้า เนี่ย เปิ้นก็จะน่าฮักกั๋นว่าต้นนี้มันเป๋นจาอี้จาอี้นะ อย่างเอี้ยเจ้า ค่ะ แล้วก็เลยเป๋นโครงก๋านยิ่งก๋ายเป๋นไปกั๋นใหญ่เลย เพราะว่า เป๋นพลังตี้เนาะ มันเป๋นพลัง ตี้ใหญ่ขึ้น ใหญ่ขึ้นเนาะ เจ้า เจ้า ผู้ใหญ่ก็หื้อความเมตต๋ากั๋นหลายฝ่ายมากๆ เลยค่ะ ทุกวันนี้ถ้าบ่มีตางผู้ใหญ่เจียงใหม่ตี้ท่าน ตั้งแต่ท่านผู้ว่า ท่านรองผู้ว่า ท่านรัฐพลนี่เป๋นที่ปรึกษาของกลุ่มมดงานตั้งแต่แรกเลยค่ะ ต๋อนนี้ท่านย้ายไปแล้วนะคะ ต๋อนนั้นท่านเป๋นรองผู้ว่าจังหวัดเจียงใหม่ ท่านก็อนุเคราะห์ทุกอย่างว่าจะหื้อข้อมูลอย่างเอี้ยค่ะ จ้วยประสานงาน จ๋นมาเถิงท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเนี่ย หื้อเต็มตั๋วเลยเจ้า ตึงวันนี้โครงก๋านนี้ก็คือขับเคลื่อนได้เพราะท่านค่ะ และโครงก๋านจิตสำนึกรักเมืองไทยเนี่ย ซึ่งน่าฮักมากค่ะ ยิ่งผลักดันจะทำอะหยัง จะใค่ได้หยังเต็มตี้เจ้า เจ้า ทั้งสี่กระทรวงนี้เจ้า เจ้า ก็มีสี่กระทรวง เจ้า เจ้า หื้อความสำคัญในเรื่องนี้มาก เจ้า ทุกเดือนตี้น้องๆ เปิ้นมาทำกิจกรรมนะเจ้า เปิ้นมีบอกเฮาก่อว่าเปิ้นมีแนวคิดอะหยังตี้แบบอยากจะทำเพิ่มเติมแหมเนี่ยเจ้า ความจริง แต่ยังบ่ได้ทำเตื้อ ใช่ ใช่ค่ะ ตี้เปิ้นอยากหื้อทำคือเป๋นเหมือน มันคงเป๋นแค่ความฝันละอ่อนเนาะ เปิ้นใค่เป๋นแบบเหมือนสัญญาณเตือนภัยด้วยซ้ำเจ้า ตี้ว่าเผื่อเปิ้นหันเนาะ มีเหตุก๋ารณ์ตี้ต้นยางโค่นลงมา ล้มลงมาเนี่ย เปิ้นใค่ก่ำลังกึ๊ดกั๋นว่า จะเอาเหมือนเป๋นนวัตกรรมอย่างใดตี้ทำหื้อมันมีเครื่องเตือนภัยหื้อละอ่อน หื้อจาวบ้านเปิ้นรู้สึกปลอดภัยเอี้ยเจ้า เปิ้นอู้กั๋นอยู่นะคะ ละอ่อนอู้กั๋นอยู่ เฮากึ๊ดกั๋นใหญ่เหมือนกั๋นเจ้า เจ้า เพราะว่าตึงวันเวลาคนเนาะสัญจรมันจะอันตรายเอี้ยเจ้า เจ้า ลมมันแฮงนักตวยค่ะเนาะ ใจ้ก่อเจ้า เวลาลงมาค่ะ ความกึ๊ดของเฮา กำกึ๊ดของละอ่อนเนาะ เป๋นพลังตี้ดีเพื่อสังคมได้เจ้า เฮาก็จะสามารถนำไปเสนอเนาะ หื้อกับผู้ใหญ่ท่านตี้ดูแลเฮาอยู่เนาะ หันความสำคัญตรงนี้เจ้า ละอ่อนในยุคปัจจุบันนี้ ถ้าอยู่ในส่วนของโครงก๋านจิตสำนึกรักเมืองไทย เหมือนตี้คุณต่ายมาอู้ในวันนี้ ละอ่อนไทยเนาะ จะ ประเทศไทยเฮาก็จะได้พลังตี้ดีแหมจ๊าดนักเลยเนาะเจ้าเนาะ เจ้า คุณต่ายอยากประชาสัมพันธ์อะหยังในโครงก๋านของเฮา หื้อกับคุณผู้ชม คุณผู้ฟังตางเจียงใหม่มหานครเจ้า คือในโครงก๋านจิตสำนึกรักเมืองไทยนะคะ เป๋นปี๋ตี้ 14 เนี่ย อยากจะเปิดโอกาสหื้อกับเยาวชนทุกคนค่ะ อย่าหยุดฝัน หมายความว่า อย่าไปกึ๊ดว่ามาแข่งกั๋นดีกว่าค่ะเนาะ มายื่น คือละอ่อนทุกชุมชนทั้งหมดเลย อยากจะบอกว่าอย่างบ้านเฮาบ่มีอะหยัง ขาดอะหยัง หื้อกล้าตี้จะเขียนมาในโครงก๋านได้เลยเจ้า เปิ้นเปิดฮับ บางทีในวัยจิ๋วๆ เนี่ยก็เข้าได้หมดค่ะ ละอ่อนก็ได้เจ้า บ่จ๋ำเป๋นต้องเป๋นคนเก่ง คนหยัง เปิ้นบ่ได้ต้องก๋านคนเก่ง เปิ้นต้องก๋านคนแบบ เหมือนเปิ้นจะสัมผัสได้เจ้าว่าละอ่อนเนี่ยอยากจะทำจริง ๆ และทุกคนเปิ้นจะหื้อโอกาสเจ้า ทางโครงก๋านหื้อโอกาสแน่นอนเจ้า แล้วก็อยากจะ ต๋อนนี้ก็ก่ำลังเตรียมในรุ่นตี้ ปี๋ตี้ 15 เนี่ยเจ้าค่ะ อยากจะฝากว่าบ่ต้องเก็บเอาไว้คนเดียว อย่ามองเรื่องใก้ๆ ว่า อุ๊ย ทำแล้วยังไงคะ แบบ อุ๊ย มันง่ายไปหรือเปล่า บ่ใจ้ค่ะ เหมือนต้นยางเนี่ยค่ะ อยู่ใก้เฮาแต๊ๆ เลย ก็สามารถตี้จะยิ่งใหญ่ได้เอี้ยเจ้าค่ะ เจ้า มีเปิ้นถามว่า ขี้เหล็กสยามคือมาจากอะหยังอะเจ้า ขี้เหล็กสยามมาจากต้นตี้อยู่ละปูนเจ้า หมายความว่าเจียงใหม่เฮาตี้ถนนต้นยางมีประวัตินะเจ้าเนาะ ตี้ว่าเมืองเจียงใหม่เฮาปลูกต้นยางไปจ๋นสุด แล้วก็ตางละปูนนี่เปิ้นปลูกต้นขี้เหล็กเจ้า ตึงวันนี้ขี้เหล็กก็อายุเป๋น 100 ปี๋ ทีนี้เจ้าเมือง ท่านพระนางเจ้าจามเทวีเปิ้นปลูกขี้เหล็กเจ้า เจ้าเมืองตางเจียงใหม่เฮาปลูกต้นยาง แล้วก็เลยทั้งสมาคมก็เลยเอาทั้งต้นยางกับขี้เหล็กนี่มันแยกกั๋นบ่ได้ เปิ้นมากู้กั๋นอยู่แล้วเจ้า เจ้า แต่ขี้เหล็กนี่เป๋นของละปูนนะเจ้า เจ้า เจ้า ต้องไปแอ่วเจ้าค่ะ ไปแอ่ว เจ้า ต้นที่หนึ่งของต้นยางเจียงใหม่อยู่อาณาเขตเสาหลักเมืองตรงละปูนพอดีเลยเจ้า อ๋อ ค่ะ เป๋น ถ้า พอดีถ้าขี่รถ ขับรถนะเจ้า มันจะเป๋นเบอร์เลยเจ้า เป๋นเลขเจ้า แต่ต้นที่หนึ่งเนี่ยอยู่ตี้ละปูนเจ้าค่ะ หนึ่ง สอง สาม เป๋นคู่มาเลยค่ะ ไล่มาเลยเจ้า เจ้า เฮามาสิ้นสุดตี้บริเวณใดของเจียงใหม่อะเจ้า ประมาณก่อนถึงค่ายกาวิละเจ้า ประมาณก่อนนั่นนะเจ้า ค่ะ ต้นยางจะหมดละเจ้า แต่ก็ถ้าต้นใดบางทีมันล้มมันอะหยังไป เปิ้นก็จะมีแซมหื้อนะเจ้า ทางป่าไม้เจ้า ปลูก มีสแตนด์บายหื้อมันเป๋นแถวนะคะเนาะ เจ้า มันเป๋นถนนอนุรักษ์เจ้า ต้องมาแอ่วเจ้า ค่ะ ไปบ่อยมากเจ้า แหม วันนี้เพิ่งได้มีความรู้สึกแบบ อื้อหือ มีพลังเกิดขึ้น คือแบบเมื่อกี้ฟังมาแต่ละตอน แต่ละตอนนี่คือขนลุกซู่ๆ มาตลอดเลย เจ้า นั่นน่ะ คือปกติใจ้เลย เจ้า กรรมการคัดเลือกเวลาฟังก็เปิ้นก็อู้ว่า ขนลุกตั้งแต่ว่า โอ้ บ่ฮู้จักกั๋นเลยกา คนทำบ่ฮู้จักกั๋นเลยกา ค่ะ น้องออนก็ยังตอบกำถามซื่อเปิ้นเนาะ ต๋อนเปิ้นสัมภาษณ์เจ้า ปกติก็มาหา เหมือนมีพลังดึงดูดเข้ามาเนาะ เจ้า แล้วเปิ้น แล้วพอมันทำอย่างอี้มา แค่น้องออนอยากจะดูแลเนาะ ก็เหมือนดูแลคนเฒ่าเอี้ยเจ้า ก็ดีใจ๋ละเอี้ยเจ้า เจ้า ทำได้เล็กๆ นึ่งก็ดีน้อยนึ่งเอี้ยเจ้า เจ้า เป๋นโครงก๋านตี้น่าฮัก แล้วก็น่าชื่นชมมาก มีแต่ดีกับดีเนาะ ได้สิ่งตี้ดีๆ ล้วนๆ เลย บ่มีใครเสียเลย บ่มีฝ่ายไหนตี้จะเสียอะไรเลย ได้กับได้ เป๋นโครงก๋านตี้แบบ อื้อหือ ยกหื้อเลย กำกึ๊ด อ่อนนะเจ้า เปิ้นจะมีเสื้อทีมเปิ้นเนี่ย เขียนว่าฮักยางนาเนี่ย เปิ้นก็เอามาจากชุมชนตี้สมาคมยางนาเนี่ย เปิ้นแป๋งเสื้ออยู่แล้วเนาะคะ พอดีเป๋นโควิด จาวบ้านขายบ่ได้มาเป๋น 2-3 ปี๋ พอน้องออนไปเหมานะเจ้า ใส่กั๋นเป๋นร้อยตั๋ว จาวบ้านและน้องออนไห้ ซึ้งว่า เหมือนเจ้าเนาะ เสื้อทีมก็ยังจ้วยจาวบ้านเจ้าเนี่ย จ้วยจาวบ้านขาย จาวบ้านเปิ้นแป๋งพวงกุญแจยาง ต้นยาง น้องออนมื้อนี้ก็ไปโพสต์ขายจ้วยเอี้ยเจ้า พวง 10 บาท คือ บอกได้เลยว่า คนละอ่อนในโครงก๋านของเฮาคือมีจิตสำนึกตี้ดีแต๊เนาะ มีจิตสำนึกตี้ดี บ่เพียงแต่จะมาทำในเรื่องของต้นยางเต้าอั้น เปิ้นยังมีจิตสำนึกในก๋านตี้จะใส่ใจ๋คนในชุมชนตวย เจ้า เนี่ย ชุมชนถึงรู้สึกว่า หลง มี หลงฮัก ภูมิใจ๋น้อยอะ เจ้า ต๋อนแรกเปิ้นมีเสื้อทีม เปิ้นบ่เอาหยังอะ เปิ้นว่าเอาเสื้อเนี่ยตี้จาวบ้านเปิ้นแป๋งขายกั๋นบ่อะเจ้า น้องออนก็น่าฮัก ใส่ทีมเหมือนกั๋นหมด จะเป๋นลูกยางกั๋นหมดเลยเจ้า อ้าว เจ้า ลูกยาง น่าฮัก เจ้า แหม วันนี้อู้จ๋ากับฝ่ายประสานงาน อั้นก็คือคุณตายเป๋นฝ่ายประชาสัมพันธ์นะเจ้า แล้วก็ เจ้า ผู้ประสานงานโครงการจิตสำนึกฮักเมืองไทย อันในส่วนของสมาคมนี้ เฮาก็จะมีนายกสมาคมแม่นก่อเจ้า แล้วก็คณะกรรมการแม่นก่อเจ้า เจ้า เนาะ เจ้า เดี๋ยวโอกาสต่อไปเฮาก็จะได้เจิญ เรียนเชิญเปิ้นเนาะ มา ได้เจ้า เนาะ เดี๋ยวจะประสาน อู้เพิ่มเติม แล้วก็ได้ไปเยี่ยมชมดูโครงการ โครงการ เจ้า ได้เจ้า เจ้า ขอเชิญ เรียนเชิญตวยเด้อเจ้าเนาะ เจ้า เจ้า เดี๋ยวต้องรอทางพี่ๆ สป พาไปร่วมกิจกรรมดีๆ เจ้า เจ้า ได้เจ้า แบบวันนี้เดี๋ยวเฮาอู้หื้อฮู้จักในเรื่องของโครงการจิตสำนึกฮักเมืองไทย ในส่วนของจังหวัดเจียงใหม่เฮานะเจ้าเนาะ โดยสมาคมยางนาขี้เหล็กสยาม โดยคุณต่าย นิตนบุตร ปริศนานันทกูลเจ้า ช่วงสุดท้ายของรายการเฮาแล้วเจ้า ช่วงสุดท้ายนี้อยากจะฝากหยังเจิญเจ้า คุณต่ายเจ้า อยากจะฝากโครงการดีๆ จิตสำนึกฮักเมืองไทยเจ้า ว่าเป๋นโครงการตี้สนับสนุนเยาวชน อยากหื้อเปิดโอกาสหื้อทุกคนทั้งบ่ว่าเจียงใหม่ ทั้งประเทศไทยเจ้า หื้อหันมา เฮามาฮักเมืองไทยกั๋น มาจ้วยดูแลประเทศไทยเฮาดีกว่าเจ้า ขอบคุณนักๆ เจ้า ขอบคุณเจ้า คุณต่าย เดี๋ยวโอกาสหน้าเฮาปะกั๋นแหมเนาะ เจ้า ได้เจ้า สำหรับวันนี้ขอบคุณนักๆ เลยเจ้า สวัสดีเจ้า เจ้า ขอบคุณค่ะเจ้า โห คุณผู้ชมเจ้า ได้หันภาพละอ่อน แล้วหันก็ว่าฮู้สึกได้เถิงจิตสำนึกตี้เปิ้นมีนะเจ้า อย่างตี้คุณต่าย นิตนบุตร มาเล่าหื้อเฮาฟังเนาะ มีละอ่อน 6 ขวบ 7 ขวบ หรือว่า 5 ขวบก็บ่แน่ใจ๋ ก็เดี๋ยวจะไปถามหื้อเถิงตี้เลยนะเจ้า ทีมงานเจียงใหม่มหานครเฮาจะไปสัมภาษณ์มาหื้อ กับละอ่อนตี้มีจิตสำนึกตั้งแต่น้อยๆ แล้ววันนี้คนใหญ่อย่างเฮาอายุเต้าใดแล้วนะเจ้า ถ้าเฮากึ๊ดได้ก็ยังบ่สายนะเจ้า ตี้เฮาจะมีสำนึกตี้ดี เพื่อคนไทยตวยกั๋น เพื่อเมืองไทย เพื่อแผ่นดินไทยของเฮานะเจ้า ฝากกั๋นไว้ตวยนะเจ้า คุณผู้ชมและคุณผู้ฟัง กับโครงการจิตสำนึกฮักเมืองไทย เจ้า วันนี้เฮาก็ได้ฟังเรื่องของละอ่อนตางเจียงใหม่นะเจ้าเนาะ เยาวชนตางเจียงใหม่ แล้วก็คนใหญ่ตางเจียงใหม่นะเจ้า ท่านใดตี้สนใจ๋นะเจ้า เข้าไปตี้เพจของ ตะกี้เปิ้นว่าเดี๋ยวเปิ้นจะแปะไว้หื้อนะเจ้า เข้ามาผ่อในอันช่องเจียงใหม่มหานครนะเจ้า ก็ จะมี เดี๋ยวทีมงานเฮาเปิ้นก็จะมีก๋านแท็กจื้อ แท็กเพจของโครงการดังกล่าวตะกี้นี้นะเจ้าเนาะ โครงการจิตสำนึกฮักเมืองไทยของจังหวัดเจียงใหม่เฮานะเจ้า ก็เข้าไปดูเนาะ ลองสมัครเข้าไปนะเจ้าเนาะ บ่จ๋ำกัดอายุ บ่จ๋ำกัดเพศ บ่จ๋ำกัดวัย บ่ว่าคุณจะอยู่ตางใด ถ้าคุณมีจิตสำนึกในความผูกพันกา ในก๋านตี้เฮาเดินท่าเดินทาง แล้วเฮาไปเห็นต้นยางนานะเจ้า สองข้างตางของเจียงใหม่ สารภี หละปูนนะเจ้า หรือว่าจะเป๋นเชื่อมไปเถิงต้นขี้เหล็กตี้หละปูนนะเจ้าเนาะ อันนี้ดีงาม ข้าเจ้าก็ ขอชื่นชม แล้วก็ภาคภูมิใจ๋นะเจ้า กับคนเจียงใหม่ตี้มีสิ่งตี้ดีๆ นะเจ้า จิตสำนึกตี้ดีๆ ในวันนี้ แล้วก็อยากหื้อทุกคนเจ้ามีส่วนฮ่วม มีจิตสำนึกตี้ดีตวยกั๋นเนาะ น่าเสียดายว่าวันนี้เวลาของเฮาหมดแล้วเจ้า คุณผู้ฟังและคุณผู้ชมต้องกั๋วเน่อ ก็เดี๋ยวตางทีมงานของเฮา ก็จะคัดเอาสิ่งตี้ดีๆ มาหื้อคุณผู้ชมและคุณผู้ฟังได้ฟังอย่างต่อเนื่อง เจ้า เฮาก็ยังจะเกาะตวยโครงก๋านจิตสำนึกฮักเมืองไทย ตี้คุณต่ายมาเล่าหื้อเฮาฟังในวันนี้ ในต๋อนต่อไปแหมแน่นอนเลยนะเจ้าเนาะ เดี๋ยวเปิ้นมีกิจกรรม เฮาก็จะไปถ่ายทำกิจกรรมนอกสถานที่เอามาหื้อคุณผู้ชม ได้ชมได้กอยนะเจ้า ใผตี้แบบบ่อยากรอกอย จะเปิ้นก็แวะไปสมัคร แวะไปสอบถามรายละเอียดได้เลยนะเจ้าเนาะ เดี๋ยวเปิ้นจะแปะเพจไปหื้อ เอาลูกเอาหลานของเฮาเข้าไปอยู่ในโครงก๋านตี้ดีจะอี้นะเจ้า ได้กับได้เนาะ บ่มีเสียแน่นอนเลย แหม วันนี้เจ้า คุณผู้ชมและคุณผู้ฟัง จะได้เดี๋ยวเถิงช่วงสุดท้ายของรายก๋าน ก่อนจะลาจากกั๋นในค่ำนี้ ข้าเจ้าขอขอบคุณทางพระอาจารย์รัตน์ รัตนยาโน นะเจ้า จากพุทธอุทยานสวนบูรณะรักธรรม ตำบลแม่แรม อำเภอแม่ริม จังหวัดเจียงใหม่นะเจ้า ท่านสอนเฮียนสมาธิ ท่านใดสนใจ๋อยากจะเข้าเฮียน สมาธินะเจ้า โทรถามได้ตี้ 098 0364 744 ได้ตั้งแต่ 8 โมงเมื่อเจ๊าเถิง 4 โมงเมื่อแลงนะเจ้า เจ้า วันนี้ขอขอบคุณโรงแรมแม่สะเรียงเวียงงามตวยนะเจ้า สำรองจองห้องพักราคาประหยัดได้ตี้เบอร์โทร 053 621 444 หรือว่าตี้ เพจแม่สะเรียงเวียงงามนะเจ้าเนาะ และวันนี้ขอขอบคุณน้ำผึ้งแท้ น้ำผึ้งตราสารวินนะเจ้า น้ำผึ้งตี้มี อย. นะเจ้า ดูแลสุขภาพของเฮาจากน้ำผึ้ง บริการส่งหื้อทั่วไทย โทรถามได้นะเจ้า 082 616 6889 หรือว่าจะเข้าไปตั๊ก จะเข้าไปสอบถามได้ตี้เพจน้ำผึ้งสารวินนะเจ้าเนาะ เจ้า และในวันนี้ขอขอบคุณผลิตภัณฑ์อาหารเสริมผสมสารสกัดนะเจ้า จากเมล็ดลิ้นจี่นี่ สวยใส หุ่นกระชับ ขับถ่ายคล่อง ต้องดีโร่พลัสนะเจ้า ดักจับไขมัน บำรุงผิว สูตรนี้เป็นสูตรล้างสารพิษเจ้า สูตรล้างสารพิษ ดักจับไขมัน บำรุงผิวเนาะ ดื่มวันละหนึ่งซองเต้าอั้นนะเจ้า ถ้าตั๋วใหญ่ๆ ถ้าตั๋วน้อยๆ อย่างข้าเจ้านะ หนึ่งซองกิ๋นได้ไปสามเตื้อ คุณเจ้า แบ่งไปสามส่วนนะเจ้า ผสมน้ำธรรมดา น้ำอุณหภูมิ น้ำธรรมดานี่แหละเจ้า หรือว่าจะเป็น ใครชอบน้ำเย็นก็ใส่น้ำเย็นก็ได้ แต่บ่ควรใจ๊น้ำฮ้อนนะเจ้าเนาะ เจ้า ชงก่อนนอนจะจ้วยหื้อขับถ่ายสิ่งปฏิกูล สิ่งตี้บ่ดีนะเจ้า ตี้ตกค้างอยู่ในร่างกายเฮา รวมถึงไขมันนะเจ้า จัดการหื้อได้ดีเจ้า หนึ่งซองเจ้า ก็จ้วยหื้อเฮาได้ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะเจ้า หรือว่า จะตั๊กไปตี้เพจของดีโร่พลัสก็ได้เนาะ หรือว่าติดต่อตี้เบอร์โทรตามใต้ภาพนี้นะเจ้าเนาะ 097 369 9442 นะเจ้า เจ้า แล้ววันนี้ข้าเจ้าขอขอบคุณตังผ้าพิธีกรหญิงนะเจ้า จากร้านผ้าพื้นเมืองชุดไทยใหญ่ จังหวัดแม่ฮ่องสอนปู๊นนะเจ้า คุณผู้ชม ผ้าพื้นเมืองงามๆ ราคาก็บ่แปงนะเจ้า ตั๋วละ 100 200 เต้าอั้นเนาะ เปิ้นบริการส่งหื้อตวย อย่างตี้ข้าเจ้าใส่นะเจ้า ตั๋วละ 100 150 นะเจ้า คุณผู้ชม บ่แปงเลย ผ้าพื้นเมือง ผ้าไทยใหญ่บ้านเฮาเจ้า โทรถามได้ตี้ 098 773 9789 หรือว่าเข้าไปดูตี้เพจผ้าชุดไทยใหญ่ ผ้าพื้นเมืองก็ได้นะเจ้าเนาะ แล้ววันนี้เจ้า ดีเจคำเพชรนะเจ้า และทีมงานเจียงใหม่มหานครก็ขอกราบขอบพระคุณ ตังคุณต่าย นิดนาบุตร ปริศนานันทกุล ประชาสัมพันธ์สมาคมยางนาขี้เหล็กสยาม จังหวัดเจียงใหม่นะเจ้า แล้วก็คุณผู้ชมตี้ฮักทุกคนทุกท่านนะเจ้า ฝนจะตกแดดจะออก ก็หื้อดูแลสุขภาพกั๋นเนาะ วันพรุ่งนี้เจ้า 2 ทุ่ม เฮาจะปิ๊กมาปะกั๋นแหม สำหรับวันนี้นะเจ้า ก็ขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านตวย ขอหื้อโชคดี และมีความสุขนักๆ ขอหื้อนอนหลับฝันดี ราตรีสวัสดิ์เจ้า สถานีวิทยุเจียงใหม่มหานคร 107.25 เมกะเฮิรตซ์ ขอแสดงความห่วงใยและเป๋นก๋ำลังใจ๋หื้อทุกท่าน ในช่วงก๋านระบาดของโรคโควิด 19 ในครั้งนี้ เพื่อลดความเสี่ยง ควรสวมหน้ากากอนามัยทุกครั้ง ล้างมือเป๋นประจ๋ำ ขอหื้ออยู่ตี้บ้านหื้อนักตี้สุด ด้วยความปรารถนาดีจาก หมู่เฮาจาวเจียงใหม่มหานคร สนับสนุนโดยกาแฟโกแม็กคอฟฟี่ และโรงแรมแม่สะเรียงเวียงงาม โทร 053 621 444 และ 081 595 2883 เราจะฝ่าฟัน